Sobat Kawanua, hei, baku bale ulang deng torang. Baku bale? Baku bale, no? Ada putus, so? Putus. Putus tadi. Masih di Kawanua Baku Sedu. Lawa. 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 Nah, sekarang tong tiga ada mo Itu yang kita suka. Ngana, Bu? Jadi torang ada mo war-war ngoni pe berita ini. Berita dari mana le ini? Mana mo suka tahu ada cinta yang mendalam? Sama bukan. Masih di apa, suasana tahun baru? Iya. Betul sekali. Kan, torang tadi belum kasih selamat pa ngana, kan? Oh, iya. Tunggu, tu ada selamat, mari kita. Oh, wih, ada hadiah. Ada hadiah. Mantap nih. Mar jangan lupa nomor tiga, cucu. Iya. Nanti dari pa kita pigi pa Dari pa Bu tipis, pa Evan tipis le ini. Bu punya kok ini sama. Kok masih simpang, memang anak baik sekali. Karena ini masih suasana tahun baru, torang masih dengan perayaan tahun baru, torang ucapkan selamat tahun baru buat sobat-sobat di rumah, ya. Yang mungkin tadi belum sempat bauni, baru bauni sekarang, selamat tahun baru. Iya, lagi masih bermain petasan. Iya. Hati-hati yang bermain petasan, ya. Karena Kapolresta Manado bilang, "Jangan melawan." Oke, torang sekarang masuk di sesi street jokes. Ya, ya, street jokes. Dan setelah street jokes, torang ada video-video lucu yang nanti akan membuat malam tahun baru Anda semakin meledak-ledak, ya. Oke, karena ini masih suasana tahun baru. Sudah, suasana tahun baru. Suasana tahun baru terus. Street jokes. Ya, kita pertama. Ada. Kita ada dia. Ada, no. Kita dulu, karena di sini ada dua orang Kakas. Silakan. Kita mau cerita dari sana dulu. Oh, udah. Yang cerita dekat-dekat, dari Kakas ini. Oke. Jadi ini waktu itu di Kakas ada acara, acara tahun baru. Acara tahun baru, ya? Kan makang-makang toh, perayaan makang-makang. Jadi pendeta datang berkunjung, mau doa makan. Pendeta berdoa, "Bapa kami, rek, yang ada di surga, Woi, ada begitu, ya? Dikuduskan, rek, angko pe nama. Kerajaan, rek, angko punya. Bumi, rek, angko punya." Kong dia tanya, "Kong apa, rek, torang punya?" Amin jo tare. Aman ya, aman ya? Aman, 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 aman. Kita kira mau lari ke kiri sekali, lah, aman. Aman, aman, aman. Kita main aman, main aman, main aman. Oke, Evan ada dia? Ada. Ada, no. Mar tu lalu punya. Nyanda katu, ini memang baru. Ah, coba. Bagaimana? Coba. Bae-bae ngana, so banyak yang bauni. Bagaimana? Capat jo, jang ta kasi kiri. Nya, dia so stres karena Angel pe tos so di dalam. Untung Mim so lewat. Coba jo. Coba. Ini dang orang da babli dang. Babli. Babli apa? Babli kata, babli kata, babli kata. Gambar tuh. Da babli ini anu. Dia ada babli, dia ada bataria apa? Babli atau bablanja? Oh, ini anu apa? Ambigu ini. Anu apa? Da babli anu. Coklat. Coklat. Ta kira dia ada babli panu. Babli coklat. Coklat kacang tanah. Oh, coklat kacang tanah. Kong depe tanah, depe coklat mahal kata. Ah, mahal. Coklat kacang tanah. Kong tanya kata, "Kiapa ini mahal?" Ini kata, "Coklat tanah sengketa." Hampir. Padahal kalau dia bilang, "Ini kok depe tanah 1 hektar." Weh, mahal itu. Kile dang. Kile, no? Aduh, so berapa kali tu street jokes? Ya, lucu-lucu dia. Boleh sih tadi. Boleh, boleh. Nah, ini, Ijal, ada dia? Ada, no. Coba dong. Ini kan masih tahun baru. Masih tahun baru. Dia pigi gereja. Ada tu ibadah tahun baru? Ada, ada, ada. Tahu, ini tahu, ini tahu, ya. Oh, ini tahu. Buat bos-bos gereja kan ini tahu, ya. Nah, ada, ada, ada. Ada. Ada tuh, ada. Terang. Ini Alo abis ibadah, pulang ibadah, depe mata biru. Wih, kiri kanan. Depe maitua tanya, "Kiapa ngana pe mata, Alo, biru?" Biru di sini. Oh, kita kwa waktu di gereja, pas so mo, apa depe nama kalau so mo badiri, berdoa itu. Iya, berdoa. Berdoa, pas badiri, tu cewe pe rok tamaso ka dalam. Jadi kita bantu, kita kasi kaluar. Dia tumbu ta pe mata kiri. Puh, biru. Nah, tu kanan dang. Lantaran dia tumbu, kita tako dia mara, ta kase maso ulang. Jadi dia tumbu ulang. Iya, dia tumbu ulang. Sedangkan kasih kaluar sudah pemarah, apalagi Kasih masuk. Aduh. Ya, jadi itu sudah, sudah lucu itu. Sudah di situ jo, di situ jo. Jadi ingat buat yang masuk gereja, jangan lupa saya masuk. Perpuluhan, maksudnya, iyo, masuk perpuluhan. Oh, iya. Maksudnya kan kalau saya masuk baju, saya masuk baju. Kasih keluar dong. Oh, saya keluar. Iya. Oke, tong bacarita masuk kaluar ini asik, Sen. Asik, no, memang. Oke, kalau begitu sekarang, Nel, ada apa? Ada meme, meme lagi. Review video. Review video. Ya, itu masuk dari review video. Fen, kenapa Ijal hari ini rupa laeng, kan? Pokok apa dan binis deh. Nyanda sih. Cuma, ya, ada sesuatu hal yang tidak bisa dijelaskan di sini. Panas, panas, panas. Panas, sabar dulu. Oke, torang masuk di segmen. Jangan apa-apa gosip kong. Sabantar wartawan samua rame di rumah. Asik. Wih, seperti muli timeline. So artis. Bisa berubah. Oke, kalau torang waktu, jadi torang mau review video. Video. Karena tahun baru ini ada video-video lucu dong. Yoi, video-video tahun baru. Betul, betul. Torang bale pa Ijal, pa Bang Ijal. Nah, ini dia, ini Dek. Woi, Dek, lagi panggil Dek. Ces, ini kong tu video. Ini mau panggil adek, panggil Ces. Ces, ya, Ces. Ces. Ini video orang bagunting rambu. Oke. Mar karena suasana tahun baru, jadi dia musti ada di sini. Tabawa deng suasana tahun baru. Oh, memang mesti. Torang lia dulu kalau begitu. Tapi video sama dia memang bagitu, ya. Pasang. Wih, pasang. Dia kira petasan. Bagus dia ini. Lama lagi mau mati. Dia jadi silong di sini kan, habis bagunting. Begini, kalau umpamanya api, dia pe lawang air, kong mau pake handuk. Iya, itu lebih pancing api. Lebih bakar. Oh, tukang gunting norak. Dia kira so petasan segitiga di rambu. Jadi dia pasang. Kong lama lagi dia mati. Kong dia ojo-ojo bagini dong. Belum bakar daging itu. Mar itu dapa di apa, Vrindavan. Vrindavan, eh? Bukan di Indonesia. Bukan di Indonesia. Iya, Van. Iya, Van. Nah, ini juga yang orang tua di rumah harus hati-hati ketika anaknya bermain petasan, harus diawasi. Betul. Karena kalau ndak akan seperti video seperti yang akan tayang ini. Woi. Pung, meletus di tangan. Di panta leher dong, ada meletus. Ada orang lain meletus balon hijau, dia petasan betul meletus. Aduh. Orang lain kasiang dapa injang di panta leher, dia poloto di panta leher. Makanya, orang tua hati-hati jaga anak-anak, jangan sampai main petasan yang kecil. Kalau yang besar boleh. Jangan dong. Jangan. Aduh, bahaya sekali memang kalau tahun baru begini kong bermain petasan, jangan sampai torang pe anak-anak lalai, torang ndak jaga, ya. Iya. Karena akan seperti video yang itu. Sebenarnya bukan cuma anak-anak, orang tua juga. Deng minta tolong ini karena kita Sanger, orang Sanger stop main sperak. Stop main sperak, ngoni. Aduh, ini sperak, sperak ini paling jahanam. Mau hilang kening, ngoni, mau hilang kening. Sperak sekarang ada sperak modern pakai spiritus itu. Oh, iya, yang jago-jago itu. Petas! Ah. Kalau pake oto kan nya talalu dapa dengar, se nae kaca samua, mar kalau di motor, dorang ja se mangada pengendara motor. Iyo. Eh, anak-anak jahanam. Stop ngoni bermain-bermain bagitu. Stop, kasihan. Ja se mangada di jalang. Bikin kage orang jo. Oke, video selanjutnya, Jal. Nah, ini kalau orang tua yang bermain petasan harus hati-hati juga, ya. Nah, karena namanya lari di api. Nah, karena akan berbahaya juga, walaupun bukan anak-anak. Iya. Kalau orang tua bisa berbahaya. Lihat dulu, lihat dulu. Seperti video yang ini. Pasang toh. Pasang. Capat jo pasang. Nah. Oh, petasan roket ini. Iya. Oh, roket, yang mahal punya ini yang besar. Yang dia pigi, pigi di hotel. Dia menyalap orang lain di hotel. Yang di berita tadi pasang di satu kota, pigi di kota lain. Kota lain. Ini dari hotel ke hotel lain. Aduh, serang-serangan memang. Tolong hati-hati, ramah lah ya, supaya jangan pigi pa orang. Iyo, jangan sambarang lah. Ah, kalau apalagi yang roket-roket begitu, aduh, bahaya sekali. Pokoknya selalu hati-hati kalau main petasan. Betul sekali. So betul Kapolresta bilang. Jangan malawang. Jangan malawang pa Kapolresta. Siapa tahu abis ini Kapolresta undang? Iya. Sapa tau Kapolresta torang boleh undang di sini. Oh iya, betul sekali. Oke, itu saja dari torang tiga. Nah, setelah ini akan ada yang spesial juga. Yoi. Karena kemarin torang tanya jawab dengan beliau yang dengan Ahli-ahli segala. Kali ini dia katanya dia ini torang yang mengajar. Ada guru dari Jepang, ya. Jepang. Oke, jangan kemana-mana, tetap di Kawanua Bakusedu. Lawa, lawa, lawa. Ha. Apa judul lagu anak yang bertema sadis? Terlalu sadis. Kita tahu.